Дэлхэй дээрэ дуу дуулажа түрөөд, дэгдэхэ ябатараа гэнтэ зүрхөө шагнажа, болзорто сагайнгаа үшөөл ерээдүйе борохон һанаандаа одоол гэжэ мэдэрбэб. Дабаае гаталха далишье байжа болоо. Даагаяа һүүлдэхэ шадалшье байжа болоо. Хүн бүхэндэмнай хүсэншье, хүсэлшье байхал, хүлэгэймнай туруунда аянгын һомон байха. Эгээл иимэһээ эмээлтэ мориёо эрдэнимни гэжэ һанагшаб, элһэтэ дайдаяа тоонтомни гэжэ дурдагшаб. Уйтан гудамжаар уйдажа заримдаа ябахадаа, гэгээн огторгой гэтэжэ нэгэ харахадаа, сэдьхэл һанаамни сэлюун долгёор эбхэржэ, сээжэ сооһоомни сэсэгэй намаа задардаг. Байдалай долгин хүсэтэй ха юм даа. Байгалай долгинһоо жэшээшэгүй тон хүсэтэй. Иимэ долгин соо иишээш, тиишээш һэжүүлэн, зарим нэгэмнай залхуугай мананһаа сүлөөржэ, айдархан жаргалаа айлангай дунда олоһой л даа. Гоё үгөөр юуншье гэжэ хэлэхэбиб даа. Гоё үгэнһөө мүнөө айдаг болошонхойб. Байһан юумэеэ байһан соохононь хэлэхэл гээд, арай л шаданагүйб, бэрэнэгүйб.